Айлаткыш акабысты, Аджи-Муратты, 70 јажыла. Јети ондык јажыгар јажын чактыҥ келтейи, айладуган тӱӱкигер ал-санаалар сӱӱнери. Апаш толо байрамаар алтын сынаар јеҥилтсин, агын-чегин айтканаар ак-јарыкты алказын. Ак санаалу јӱрӱмеер Алтайыста улалзын, албатылык билигер Ак-Айаста чалызын.